شوف، هو وجهه. ايوه. في صديق هنا. ايوه، ايوه، سبسكرايب جديد، أيوة. سبسكرايبر، ها؟ كله فيه. ايوه، كويس، ها؟ كله فيه. أيوة. بعدين، ايوه، صديق فيه جديد، صديق. ايوه، بعدين سبسكرايب، ها؟ ايوه، سبسكرايب، كله. خلاص. كله. ايوه، بعدين نشوف فيديو فيه. ايوه، نزل فيديو كله. ايوه، فيه. بعدين هذا ممكن ابلود بكره، ها؟ ان شاء الله. بعدين شوف يوتيوب. ايوه. شوف، ايوه، كويس. اوكي. ايوه، خليني اسوي كويس. له حاجه. خليني اسوي له حاجه ابداع. ها؟ ايوه زين. كده كده. شوف. يلا. واو. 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 Nice. مية مية انت. كويس. باكليف، ها؟ ايش سوي؟ ايش هذا؟ اوتوماتيك؟ ايوه. ايوه، كويس، ها؟ This is Mr. Sultan. Sultan Al Bakri. Yes, good, sir. Oh my God. Amazing. This is car. ايوه. Very good. Good، ها؟ سلطان البكري. This is Sultan Al Bakri. Al Bakri, this. ايوه، good. Very nice. It's amazing. Oh. Yeah. Up and down. بعدين روح كار. اركب انا، ها؟ لا، لا، روح، روح وارجع. روح وارجع. روح دق الريوس. خليه يركب معايا والله. سوي له، سوي له. All right, guys, we are riding now here in the new car. All right. Oh, we are doing now exhibition. ايوه. Very good. Very good. This is the driver. Customized car. ايوه. هذا طريق ممكن ما في كويس، ها؟ ساوند زيادة، ها؟ يا الله. إيه، خليه يصور من هنا. ليش هذا lowered؟ إيه، باقي صورة تحت. Oh? Masyadong na-lowered yung ano niya. Grabe. خلي هو يجي هنا، sir. بعدين شوف. لين عند الونيت بس. شوف. إنه شخص، شوف، إنه شخص. تكنيك، تكنيك، تكنيك. وأداء مركبته وفي نظام الحوض. انظر يا سيدي. هذا، أوه. بالمعنى الأصح يسمى حكحكة. هل فهمتني يا سيدي؟ هنا كثير فلوس ممكن نسوي هذا. أوه. This ممكن 5000. 5000. Yeah. Hydraulic، ها؟ هذا، أوه. معنى أصح يا سيدي، في المملكة العربية السعودية يسمونها حكحكة. ارضخ. يعني ارضخ، قول له. يعني ايش؟ يعني ارضخ. ارضخ. رضخ، قول له. كيف صوت الرضخ يا ايمن؟ ايوه. يعني كيف؟ هذا شباب هنا في السعودية لازم كده حبه. سيارة لازم. لازم رضخ، قول له. لازم رضخ، قول له. لازم رضخ، قول له. ايوه. ارضخ. كويس. قول له، قول له: "البوح، البوح، الكاميرا ايه؟" الكاميرا شوف. عشقها قتال. لا، لا، لا. واجب علي. يقول لك: "الكاميرا عشقها واجب علي." يوم نرفع، يوم ننزل، هذا لك لي. وهي سري من هنا، قول له ايمن. ايوه، كويس. Very good. بعدين شوف يوتيوب، ها؟ Okay. All right. So, this is the car of سلطان. ها؟ سلطان. سلطان بكري. And you? أنا أيمن عباس. أيمن عباس. أيوة، أشوف. أوه. أنا ما في هذا كذا، أنا تريلا. تريلر؟ تريلا. شوف. هذا ما في، ها؟ هو كار كذا. هو. أنا، أوكي. تريلا بس. يجي حمولة؟ أيوة. لازم فوق. بعدين انزل، خلص حمولة. تحت، نزل. أيوة. كل يوم. حطوا سيارة كده، فكوا هذا المساعدات، بعدين ركب هذا، هيدروليك. بس هيدروليك والله يقول. أيوة، هيدروليك كويس. والله. أيوة. على طول ركب حديد تحت. خلاص هو مبسوط. فلبين ما في كده، ها؟ ما في هنا، ما في فلبين، ما في هذا سوا ما في. سوا. ما في. والله هنا مخ. أيوة. هذا تانك، كومبريسور تانك. كومبريسور. أوه. والله يبغى لك الصفيرة يا سلطان. Grabe guys, yung pina-customize yung ano niya. Yan, o. والله كنت يبغى لي اجيب التريلا. شيل رقم. انا في تريلا كار. تريلا؟ ايوه، سوي هذا حموله. لا، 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 لا. يلا. واو.